Hello, joto aini video nai tongnai rao no cheha phai kaham, nai di taoh khe bo a snam pai ha. Bo no khe taoh khe ang bukcho bukcho khe rasola nai. Tini ni aini video hing khe a bai muiphrai bermai mtui songmong nai hna koi. Uaingsouh ye like, share, subscribe rao pho khe khruh nai hing ye nrao joto nai tongnai rao no pal saingphi ou. Nrao ni support rao maiphi khe ang pho khaphang wo jala ka ye trek tak ta tui bini ma rao pho jala kaphi yo hna koi. Akhe ni uaingsouh ye support khe khruh nai hing ye joto nai tongnai rao no pal saingphi ou. Nai di bo muiphrai pho snam pai ye, supai ye zai se ha hna koi. Amung bung kaimo bini nouhkchu ni amung bai kho hing ya mi bo. Taoh khe bo no dalao ye song nai. Nailai na paithaoh ye ha ni. Taoh le songmo nailai phi sna, tiktung se bo khe. A khuisoing nai, ano skang a kodu songpai ye muiphrai ri nai. Kormo, som, risung kchaoh riphi nai. Thao nang mosla nang mui bu chámai ya khe, ang khe bodei khe songmo rao se chá chá wo hna koi. Thao mui rao chámai ya, mosla rao chámai ya, ang khe thamso hiao pho no cháphi mai ya, bermai. Taoh khe thamso riphi nai. Taoh le khloh ye ano kodu song tui ra nai. Taoh le muiphrai rilai phi sna. Nai di taoh le khrangma khe khusa ha na koi. Naithaoma khe ye. Bang pho bo no kol rao ya, a pehpai thanng nai baoh ye. Taoh le risung khuih ripai khe karoi mai se hamoi ha baoh ye. Somsa cháphi nai ni rana. Thao ha som pho khroh khe no. Pettha thao ha. Nrao pho songchá nailai di. Akhe song, a bai dalao ye songchá ya kho rao pho. Nai di, songpai ye zai, kari pai ha na koi. Khakchang ha joto no, bye bye. Tre buskang video malai phi nai.